La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la pava de Orton construye sus nidos en árboles de tamaño mediano? Generalmente pone dos huevos y la hembra se encarga principalmente del cuidado y crianza de sus crías. Cuidar los árboles protege el nido donde la pava de Orton cría con dedicación. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti uruza kamtamizna Pitpara Kwirakin swashpa Pueblo Awakin. Pinatkish, kwinkwane sami paña yel tɨ ñenamal, usne winmui pas wipu, chichwa ashampane kalkimi kwirakimtu, kara kawiramtu paña chichu pashparuza. Kwirakin tɨrus, kwirakiamti yel kawiram kwinkwawa. Ane maza kainami Pitpara Kwirakin, ñan waintu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara ke waintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.